Fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō takotou kātaki. ʻAho nei ʻe tou fia ʻiloʻilo ai muʻa ki te ʻu gāue ʻa nātou ʻaeni ko te ʻu lagiaki fakakolo. ʻE toe ʻau fakaafe atu koutou ʻi te lakaga ʻaeni ke tou fakatahi ki te kolo ʻaeni ʻo Alele ʻi te palokia ʻaeni ʻo Hihifo. Laimoto Toʻafatavao, ʻuluaki pea ʻe au fakamālō atu. Mālō tou maʻuli, mālō tau kātaki, pea mo te lelei pe ia ʻi te palokia ʻaeni. ʻIo foki, mālō pe Soana, ʻi te aga pe mo siʻi kātaki pe foki ʻa koe ʻi te ʻaho nei. Pea mo te tuʻulaki pe foki ʻo siʻi gāue, pea mo siʻi ʻafea mai pe foki siʻi loto fale masiva ʻaeni. ʻIa muʻa ʻanai Laimoto tatā palalau ki te kupu taki ʻaeni neʻe au kaku mai ai kia koe ʻi te ʻaho ʻaeni, ki te maʻuli ʻo te lagiaki fakakolo, fakaʻamu pe muʻa ke ke tuku mai hina kiʻi kupu ʻe tahi, ʻo ʻuhiga pea mo koe, ke mahino tatau kia nātou ko te kāiga ʻe mamata mai ʻi te lakaga ʻaeni. Mālō Soana. Kaʻe ʻia muʻa ʻanai taku tuku atu ʻanai ia te ʻuhiga ia ʻo toku ia maʻuli, fakalelei pe muʻa tuku mai pe muʻa ke fati pe muʻa hina fakaʻapaʻapa pe. Koia Soana au fia tau atu pe hina fakaʻapaʻapa ki te kāiga kātoa pe tonu pe ke toki ai naʻi fakaʻapaʻapa. Feiā pe ki siʻi kāiga kātoa ʻi ʻUvea nei, feiā mo Futuna. Kaʻe ʻumaʻā foki siʻi nātou ʻe maʻuli tuʻa puleʻaga, haga mai ki siʻatā felāveʻi ʻi te afiafi nei. Kaʻe Soana ki te ʻuhiga leva ʻo toku maʻuli ʻe ke fia ʻiloʻi, ʻe ko ia nei ko he tagata ʻaeni mai Muʻa, mai te palokia Muʻa. Pea ko te aga ʻo te maʻuli kua tō mai leva ʻo ʻohoana mai ki Hihifo nei, ki te kolo ʻaeni ko Alele. Pea kua maʻu taku kiʻi fānau ʻe lua, toku kiʻi fāmili pe ʻaia, toku kiʻi fānau ʻe lua, kua maʻuli ʻi te kolo ʻaeni ʻo Alele ʻo fakalogo kia Maufehi. Pea ʻi te aga mo toku maʻuli mai ki Alele nei, kua fualoa ʻaupito. Pea fai leva te filifili leva ʻa te ʻu mātuʻa, mo te ʻu finemātuʻa fakapotopoto ʻo te kolo, ke nātou hinoʻi mai la kia au, ke au toʻo te koga ʻaeni ko te lagiaki. Te ʻuhiga lagiaki Laimoto, ʻe feafeaʻi leva mo ka teuteu atu ki te ʻaho fakakolo, ʻo hagē la ko te kolo ʻaeni ʻo koutou ko Alele? ʻIo, ʻi taku maʻu foki te ʻuhiga ʻo te lagiaki Soana, ko te lagiaki ʻi taku pe maʻu ʻaē ʻaku, ko he nima gāue ʻaia ʻo te pule kolo. Ko tana ʻuhiga, ʻe ko te pule kolo, ʻe haʻu mai te fono fakakauʻaliki mai te fale puleʻaga. ʻE ʻi ai he ʻu faʻahiga logo ʻe haʻu mo ia. Pea haʻu leva ʻo pauʻi mātou ʻaeni ko te ʻu lagiaki, ke mātou ʻolo fakahoko ki te kāiga ʻo te kolo. Ko ʻeni ia, pe ko te fai ʻo he fono, pe ko he koga pe kua tufaki mai, mai te gāue, pe koteā pe te ʻu faʻahiga koga fuli, ʻe haʻu ai pe te pule kolo ia ʻo tuku mai kia mātou ʻaeni ko te lagiaki, ko tana ʻuhiga, ko te gāue ʻaia ʻo te tagata lagiaki. ʻE tokofia ia koutou ʻe lagiaki pea mo tokoni gāue kia Maufehi ʻi te kolo ʻaeni? Ko te kolo ʻaeni ko Alele ko ʻona lagiaki ʻe fā. He ʻe au mahalo ko te kolo fuli pe ʻi ʻUvea nei, kua lagi mālama fuli pe ia ki te kolo fuli pe. ʻE takitahi pe te kolo mo tana kalasi. Pea koia la ko te kolo ʻaeni ko Alele, ko ʻona kalasi ʻe fā. ʻI te ʻu lagiaki tagata ʻe fā, mo te ʻu lagiaki fafine ʻe fā, pea mo te fafine faʻu, pea hagē pe ko te kolo fuli. ʻE feafeaʻi ia te faʻahiga filifili ʻo koutou ʻaeni ko te kau lagiaki, ko te potu ʻaeni ʻo te pule kolo, pe ko nātou ʻaeni ʻo te kāiga ʻo te kolo? Kailoa, ʻi taku mahino ki te lagiaki, ʻe ko te ʻu kalasi pe ia. Hagē la ko te kalasi la ʻaeni ʻe au maʻuli ai, ʻe higoa foki ko ʻAla, ʻi heni. Pea ʻe fono pe te kalasi ia, pea ko te ʻu mātuʻa fakapotopoto, pea mo te ʻu fafine fakapotopoto ʻo te kalasi, ʻe nātou sio foki pe ko ai foki ʻe ka tuku ki ai tanatou falala. Neʻe au mahalo la lagi neʻe, koia pe lagi neʻe sio pe siʻi ʻu mātuʻa ʻo te kalasi ʻaeni ʻo tuku mai pe siʻanatou falala pe ki siʻoku potu, ʻaē la Soana ʻo talu mai ai pe mai siʻi taʻu neʻe au ui atu, ʻo ʻōmai pe ki siʻi taʻu ʻaeni kua hifo pe siʻi tagata kaʻe kei nofo pe ʻo fai pe siʻi fakalogo ki siʻi kalasi ʻaeni ko ʻAla. Te ʻu foʻi taʻu loloaga ʻaeni Laimoto neʻe ke nofo mai ai ʻi te gāue maʻuhiga ʻaeni ko te lagiaki fakakolo ʻia tafa ʻo Maufehi, koteā ia te ʻu gāue ʻo te kolo ʻaeni ʻo Alele neʻe ke kau ki ai? Ko te ʻu gāue lalahi ʻa te kolo ʻaeni ko Alele, ʻe au mahalo mole kei mapulia ki he tahi. Neʻe ʻuluaki, neʻe ʻi te kiʻi temi neʻe hala pea mo tamai ia te aga pea mo tamatou nofo, kaʻe neʻe fai leva ia tamatou gāue, ko ʻeni pe kua lagi fakalaka pe la te Mafutapu. Ko te foʻi ʻataka fuli ʻaē te Mafutapu neʻe mātou fai ʻi te temi neʻe hala pea mo tāmai tamātou nofo. Neʻe ʻi ai pē te matuʻa ko Filipo Panuve, neʻe ko ia pē neʻe ʻalu pē fakalogo mai, mai te kau ʻaliki, ʻo haʻu ai pē mātou faʻufaʻu pē nātou mo te kau mātuʻa, pea mo te fakaʻamu leva ke fai te gāue ʻaia. Neʻe fai lā te ʻu gāue neʻe mole hamātou foʻi falā, ʻi siʻi temi ʻaia, ʻe mahino pē kiā koe te nofo mai temi ʻaia. Kaʻe ko siʻi kolekole pē ki te hahaʻi ke fai pē te ʻu kiʻi fetātānaki pē. ʻO lava leva te toe gāue lahi, ʻuhiga lā ko te gāue lahi ʻaenī ʻi te Mafutapu, ko sio pē ki te foʻi ʻataka fuli ʻo te Mafutapu. Pea mo te fai pē te ʻu ʻato ʻo te fale fono ʻi te temi ʻaia, pea mo te fakamālohi pē ʻo te kiʻi tule ʻo tomātou ʻēkelesia, ko te ʻu gāue lalahi ʻaia. Fakamuli mai leva ki te temi leva ʻaenī kua maʻu ai tomātou ʻaliki pule kolo, temi ʻo Maʻufehi iā Leno Atumalo. Ko ʻenī tamātou gāue heʻeki nei tau kā lelei fuli. Ko ʻenī ko te matātai kua ʻosi te tanu, ʻaenī pē te muʻa Mafutapu mo haofaki pē ʻo te kapela. Ko ʻenī pē mo tomātou fale fono neʻe mātou toe fai tona hoko, he ko tamātou sio age mole kei faʻa feʻauga fau mokā hoko te ʻu temi ʻe fai te ʻu fakatahi te ʻu ʻaho ʻo te Mafutapu, ʻe kua veliveli. Pea ko ia neʻe fai pē te pau iā Maʻufehi kiā mātou ʻaenī ko te ʻu lagiaki pea mo te kolo, ke mātou fakasiosio lā ke fai pē he kiʻi hoko. Ko ʻenī neʻe kei mātou lolotoga nei, heʻeki lā ʻosi lelei. Ko te ʻu gāue lalahi ʻaia, Soana, ʻa mātou ʻi te kolo nei. Kotea leva, Laimoto, ia he ʻu lakahala, koutou ʻaenī ko te kau lagiaki, ʻo feala ai leva ke fetogi koutou e te pule kolo, pe ko nātou ʻaenī ʻo te ʻu kalasi neʻe nātou filifili koutou? ʻE mahalo ʻe mole he ʻu faʻahiga koga ʻe ke feafeaʻi ʻi te ʻuhiga ʻo te tagata lagiaki, pea ko te ʻuhi ʻe he kita logoʻi pē kita, mo kita ʻaē ko te lagiaki. He kā fai pē hakita pauʻi ki he fono, tāfito lā tana fono fakakalasi. Kā pauʻi pē kita ki he fono ke sio kita ki te kalasi hagē mole kei gaūgaūe mai nātou. Pea kita logoʻi pē kita, ʻe ko ia te koga ʻe mole kei fia fakalogo mai te hahaʻi kiā kita. Pea kua logoʻi pē kita ʻi te ʻu koga ʻaia, pea kita pele vaia, ʻe tonu ke kita ʻalu ʻo fakafisi. Pea kua sio mai pē te pule kolo, ki he faʻahiga koga kua kita fai ʻi te kaugamālie heʻe tuha, tāfito pē foki lā ʻi te koga ʻaenī ko te fakaʻaoga pē ʻo te vai papālagi. Kua kita lakahala foki mo fai foki ni faʻahiga lea heʻe tuha foki mo fakaʻapaʻapa ki te nofo. ʻE feala leva te ʻu mātuʻa pea mo te pule kolo kua nātou ʻui mai nātou: Kua ke feʻauga, mole tuha leva pea mo koe ʻi tau nofo tokoni gāue kiā Maʻufehi, pea mo te ʻu kalasi mole kei feala foki he tuku mai he falala kiā koe. Ko te ʻu koga ʻe feala ke fakafisi mai te hahaʻi kiā koe. Kotea he koga ʻe feala ke ke tāʻofi mai, Laimoto, ʻi te ʻu foʻi taʻu ʻaenī neʻe tuku atu ai te falala ʻo tau kalasi kiā koe? Iā koe ʻaenī ko he fānau mai te palokia ʻo Muʻa, mai te kolo ʻo Gata, kaʻe kua ke haʻu ʻo kau ki te faʻu ʻo te kalasi ʻo te kolo ʻaenī ʻo Alele. Ko te potu pē ʻaia, Soana, ʻe hagē pē foki lā kua loaloaga fau pē ia te aga ʻo taku nofo ki te koga ʻaia. Ko tona lua, ko taku sio pē ki te hahaʻi kei hagē pē foki kei ʻofa pē iā au, hagē pē lā ko te potu neʻe au tala atu ʻananai. ʻE au tufaki pē he ʻu kiʻi logo. Pea ko taku pē ʻu meʻa fuli ki te ʻu faʻahiga gāue pē, pea au sio pē ki siʻi kalasi ʻe nimanima pē mo vaʻe pē ki siʻi ʻōmai pē foki ki te ʻu koga au pagi ki ai. Lua, ʻe au toe fia fakaʻaoga pē foki, ʻe au toe fia nofo pē taku agaʻifenua mo taku fia taupau pē ʻaē tuku kolo naʻa fakapuli noa. Tāfito lā te ʻu temi neʻe ʻi ai pē te kopikopi ʻa te nofo. Pea pē neʻe au nofo fakakina ʻo mai ia te ʻu temi neʻe kopikopi te nofo ʻo mai lā ki te lakaga ʻaenī. ʻE kua vaivai te tagata. Kaʻe hagē pē ke kita fia fai pē ki te aga fakafenua mo te agaʻifenua mo te faiga pē ke māʻopoʻopo pē tokita kolo, tuʻumaʻu pē temi fuli. Tuku mai lā, Laimoto, ia tau fakaʻamu ʻo ʻuhiga pea mo te hoko atu ʻo te gāue fakafenua maʻuhiga ʻaenī ʻe ke nofo ai, tāfito pē kiā nātou ʻaenī ko te ʻu fānau ki tona hoko atu. ʻE mole he faʻahiga fakaʻamu foki ʻe ke feafeaʻi, Soana. ʻE ko taku fakaʻamu, fakaʻamu pē au tāfito pē ia siʻoku kolo ʻaenī au maʻuli ai. Ko taku fakaʻamu pē ki te potu ʻaenī ko te lagiaki. He ko mātou ʻe hifo te mātou ia vaivai ki lalo, kaʻe ko te ʻapogipogi ʻo nātou. Ke kita fai atu pē he ʻu faʻahiga tokoni ke nātou ʻōmai pē ʻo fakalogo te ʻu fono. Siosio pē mo te ʻu faʻahiga agaaga, te ʻu potu tāfito ʻe mātou nonofo ki ai. Ke ʻosi atu lā mātou kaʻe haʻu pē ni fetogi nātou mahino foki pea mo fia fai foki ki te aga fakafenua ʻa tātou mo te agaʻifenua ʻa tātou ʻi te maʻuli ʻaenī ʻa tātou. Kua fakamālō lahi atu, Laimoto Toʻafatavao. Koʻenā lā, kāiga ʻe fakatahi pea mo mātou ʻi te ʻaho nei, ia te kātoa pea mo te tuku atu ʻo te maʻu ia ʻa te tāmai pe tuagaʻane ʻaenī ko Laimoto Toʻafatavao, ʻo ʻuhiga pea mo te maʻuhiga ʻo te gāue ʻaenī ko te lagiaki fakakolo. Kua kātoa atu ia te ʻu koga ʻaenī, pea kua mahino pē kiā koutou ko te fānau pe ko te mokopuna ʻaenī ʻo Pulufegu, pea kua mātou ʻoʻofa atu ai.